ကျန်အီ သနယ်လွေꩻဖေႏ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျဲန် သွတ်ꩻဖြုံႏ။ နီမဉ်ꩻထွူနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏ သရကျဲန် 16 ဖြုံႏ၊ ဖြုံႏကျဲန် အနမ်း၊ သရဘိပဲ့တာ၊ အငေါဝ်းပွုံႏစံႏ တောမ်ႏအီ ကျဲန်။ အကျဲန်ကမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ သွတ်ꩻဖြုံႏ။ သရဒျာႏ အဝ်ႏ အခွင့်ရုံးနဝ်ꩻ သွတ်ꩻဖြုံႏ။ သွတ်ꩻဖြုံႏနဝ်ꩻ သွတ်ꩻဖြုံႏဒျာႏ အ၊ အာ၊ ဣ၊ ဤ၊ ဥ၊ ဦ၊ ဧ၊ ဩ အဝ်ႏ သွတ်ꩻဖြုံႏနဝ်ꩻ စနေ။ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျဲန် သွတ်ꩻဖြုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနုဲင်းယို စနေနဝ်ꩻမ။ သရဘိပဲ့တာယိုနဝ်ꩻ၊ ယိုနဝ်ꩻ အသရ။ သရဘိပဲ့တာယိုဒျာႏ ထာꩻတမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ အသရဒျာႏ နနီနဝ်ꩻ စီ မဉ်ꩻတရဘိခန်ယို မဉ်ꩻထွူမ သရ တောမ်ႏ ဘိပဲ့တာ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အမာထမာနီမာ ကရိုꩻနဝ်ꩻ မဲ ဝေကျန်အီ သနယ်ဖေႏယင်းနဝ်ꩻ စနေ။ ယိုခါခဲခဲနဝ်ꩻ သေနာႏလငါ တခွင်ꩻယိုငါနဝ်ꩻ၊ အ ယိုဒျာႏ အ ဒျာႏ၊ ယိုဒျာႏ အမုဲင် သရဘိပဲ့တာ အမုဲင် အ နဝ်ꩻ စနေ နဲ့။ ရူပါနီနဝ်ꩻ စနေ နဲ့။ အ အ ယိုနဝ်ꩻ အငေါဝ်းပွုံႏစံႏ အရဟံ၊ တောမ်ႏ အီတာနဝ်ꩻ ဂုဏ်တော်။ မဉ်ꩻရတ်လို့ပါနဝ်ꩻ အ အ အရဟံ ဂုဏ်တော်။ အရဟံနဝ်ꩻ ပါဠိငေါဝ်းဒျာႏ၊ ဂုဏ်တော်နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏငေါဝ်းဒျာႏနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ အာ၊ သရ အာ။ ယိုနဝ်ꩻ သရ အာ၊ အမုဲင် ပွုံႏစံႏ မနီ မန်တနာ အာဒိ။ အာဒိနဝ်ꩻ ပါဠိ၊ နနီပအိုဝ်ႏငေါဝ်းနဝ်ꩻ အထျား။ အာ အာ အာဒိ အထျား။ ဣ ယိုဒျာႏ ဣ အမုဲင် မနီ ဣ ဣ ဣတိပိ နုဲင်းယိုဒျာႏ။ ဣတိပိနဝ်ꩻ ပါဠိ၊ နုဲင်းယို နနီပအိုဝ်ႏငေါဝ်းဒျာႏ။ တဲမ်းမဲ ပါဠိ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဣတိပိ။ ယိုဒျာႏ မနီ ဤ ဤ ဤတိ ဖေရန်ဒျာႏ။ ဤတိနဝ်ꩻ ပါဠိငေါဝ်း၊ ဖေရန်နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏငေါဝ်း။ ဤ ဤ ဤတိ ဖေရန်။ ဥ ဥ ဥဇု ကျိုးကျန်ဒျာႏ။ ဥဇုနဝ်ꩻ ပါဠိငေါဝ်း၊ ကျိုးကျန် နနီပအိုဝ်ႏငေါဝ်း။ သေနာႏပါနီနဝ်ꩻ မနီ မဉ်ꩻရိုꩻ ဥဇုနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ နဲ့ နီပအိုဝ်ႏဒျာႏ မာꩻတခွင်ꩻတောဝ်း နဲ့ ကရိုꩻနဝ်ꩻ မဲ ထောက်သွင်း နဲ့နဝ်ꩻ။ ဥဇု ကရိုꩻနဝ်ꩻ ပါဠိငေါဝ်းဒျာႏ၊ မဉ်ꩻရိုꩻ နနီပအိုဝ်ႏငေါဝ်းနဝ်ꩻ ကျိုးကျန်ဒျာႏနဝ်ꩻ။ ဦ ဦ ဦန။ ဦန ကရိုꩻနဝ်ꩻ ပါဠိငေါဝ်း၊ မဲ နနီပအိုဝ်ႏကဗာႏ မဉ်ꩻရိုꩻ နနီပအိုဝ်ႏငေါဝ်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ ယွမ်ဒျာႏနဝ်ꩻ။ ယွမ်၊ ယွမ်။ ဦန ကရိုꩻနဝ်ꩻ ယွမ်ဒျာႏ။ ယွမ်ထိုꩻတဗာႏ၊ ယွမ်ထိုꩻနီဗာႏနဝ်ꩻ ယမ်နီနဝ်ꩻ ယွမ်။ မနီ ဧ ဧ ဧက တဗာႏ။ ပါဠိနဝ်ꩻ ဧက၊ ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ တဗာႏ။ ဩ ဩ ဩကာသ အခွင်ꩻ။ အခွင်ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏငေါဝ်း၊ ပါဠိငေါဝ်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဩကာသ။ သေနာႏပါနီနဝ်ꩻ မနီ ဝေကျန် ရတ်နယ်လွေꩻယင်းတလဲ။ အ အ အရဟံ ဂုဏ်တော်။ အာ အာ အာဒိ အထျား။ ဣ ဣ ဣတိပိ နုဲင်းယို။ ဤ ဤ ဤတိ ဖေရန်။ ဥ ဥ ဥဇု ကျိုးကျန်။ ဦ ဦ ဦန ယွမ်။ ဧ ဧ ဧက တဗာႏ။ ဩ ဩ ဩကာသ အခွင်ꩻ။ ပင်မီးရီးလနဝ်ꩻ ပင်မီးရီး ကျိုးကျန်ဒါနဝ်ꩻ ပင်ရီး နီမာ နဲ့ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျဲန် သွတ်ꩻဖြုံႏယိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏ လလို့ဟိုင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏဗာႏ အနမ်းယို စနေ နဲ့ အ၊ အာ၊ ဣ၊ ဤ၊ ဥ၊ ဦ၊ ဧ၊ ဩ။ မနီ ပင်မီးရီး ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျဲန် သွတ်ꩻဖြုံႏယိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏ သရဘိပဲ့တာဟိုင်း တဲမ်းလင်လဗာႏယို။ မနီ ဘၣ်ရို ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျဲန် သွတ်ꩻဖြုံႏယို တဲမ်းနယ်ဖေႏ အငေါဝ်းပွုံႏစံႏဟိုင်း ကရိုꩻ တဲမ်းနယ်ဗာႏ အရဟံ၊ အာဒိ၊ ဣတိပိ၊ ဤတိ၊ ဥဇု၊ ဦန၊ ဧက၊ ဩကာသ တဲမ်းနယ်ဖေႏဗာႏနီ။ အမီႏရီဒျာႏ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျဲန် သွတ်ꩻဖြုံႏတောမ်ႏ တဲမ်းနယ်ဖေႏ တောမ်ႏ အီတာနဝ်ꩻဟိုင်း တဲမ်းနယ်ဖေႏဗာႏ ဂုဏ်တော်၊ အထျား၊ နုဲင်းယို၊ ဖေရန်၊ ကျိုးကျန်၊ ယွမ်၊ တဗာႏ၊ အခွင်ꩻ။ အမီႏရီနာတဲ အမီႏရီမွေးဒျာႏ ဝင်ꩻရီဒျာႏလို့ဒျာႏ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျဲန် သွတ်ꩻဖြုံႏနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏဒျာႏလို့ဟိုင်း ကီနအာနာ ဝင်ꩻရီဒျာႏနီနဝ်ꩻ မနီ။ အမီႏရီဒျာႏ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျဲန် သွတ်ꩻဖြုံႏယို တဲမ်းနယ်ဖေႏဒျာႏလို့ သဵင် အနမ်း၊ သရဘိပဲ့တာ၊ အငေါဝ်းပွုံႏစံႏ တောမ်ႏ အီနာဟိုင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲမ်းဒျာႏလို့ဗာႏယိုဒျာႏ။ အ အ အရဟံ ဂုဏ်တော်။ အာ အာ အာဒိ အထျား။ ဣ ဣ ဣတိပိ နုဲင်းယို။ ဤ ဤ ဤတိ ဖေရန်။ ဥ ဥ ဥဇု ကျိုးကျန်။ ဦ ဦ ဦန ယွမ်။ ဧ ဧ ဧက တဗာႏ။ ဩ ဩ ဩကာသ အခွင်ꩻ။ တဲမ်းနယ်ဒျာႏလို့ဗာႏနီနဝ်ꩻသန့ မနီ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျဲန် သွတ်ꩻဖြုံႏဒျာႏ ပမီႏရီနီမွေး ကရိုꩻနဝ်ꩻ တေးလဲဒျာႏ။ မနီ လွေꩻငါယင်း ပအိုဝ်ႏ သရကျဲန် 16 ဖြုံႏ အဘိုးလဲဒ်နာ အကီယွန် ဘိုက်ကျန် ကရိုꩻနဝ်ꩻ အနမ်း၊ သရဘိပဲ့တာ၊ အငေါဝ်းထန်ႏပွုံႏ တောမ်ႏအီနဝ်ꩻ မနီ။ ယိုနဝ်ꩻ အာ၊ ယိုနဝ်ꩻ အ အမုဲင်၊ ယိုနဝ်ꩻ အငေါဝ်းပွုံႏစံႏ အထျား။ အနာ သေနာႏတဲမ်းနယ် မနီ အဘိုးလိုလလဲ ဝင်ꩻသန့ယို။ အာ ယိုနဝ်ꩻ အ အမုဲင် ပေ မနီ မီးထွို့တနဝ်ꩻ အာ ဒွိုက်ကို မီးထွို့ သရ တောမ်ႏ ဘိ မီးထွို့ တမိုင် မီးထွို့ဒျာႏ ဗျည်းခန်ꩻနဝ်ꩻ မီးထွို့မး ဘိုက်ကျန်ႏ အီပေါင်းနယ်ဖေႏ အီအန်ပဲ့နယ်ဖေႏ ဗျည်းတွမ်ႏသရနယ် ထွို့နဝ်ꩻမး သေနာꩻကျဲင်ကျဲင်ဒျာႏ။ သရဗိပယ်တာ အငေါဝ်းထန်ႏပုင်ႏ တွမ်ႏအီတဲ့ အနမ်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏ သရကျန်ႏ 16 ဖြုံႏ အနမ်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏ အ အာ၊ အိ အီ၊ အု အူ၊ အေ့ အေ၊ အဲ့ အဲ၊ အိုင် အိုင်၊ အော့ အော်၊ အို့ အို ယိုꩻ 16 ဖြုံႏနဝ်ꩻသနယ်။ သရဗိပယ်တာ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အမိုင်ယိုꩻတဲ့ ဘိုက်ကျန်ႏဒိုတ်နယ်လဲဒျာႏ ပေါ်ထီယိုꩻတဲ့ ယိုꩻနဝ်ꩻ အ အမိုင်၊ ယိုꩻနဝ်ꩻ အာ အမိုင်၊ အိ အမိုင်၊ အီ အမိုင်၊ မနီ ယိုꩻလ ယိုꩻတဲ့ အို့ အမိုင်၊ အို အမိုင်သနယ်။ မနီ ဘိုက်ကျန်ႏ ရပ်နယ်ဖေႏဒျာႏလို့ ခန်တလဲင်ႏနဝ်ꩻ အ အ အထျား အနာ၊ အာ အာ အာငါ၊ အိ အိ အိပနာ စွီပနာ၊ အီ အီ ခရစ်တအီ၊ အု အု နင်ႏအု လိုꩻမူႏမိဉ်ꩻ၊ အူ အူ အူမေ၊ အေ့ အေ့ ခွန်အေ့ လိုꩻမိဉ်ꩻ၊ အေ အေ A B C D အင်္ဂလိပ်ဗျည်း၊ အဲ့ အဲ့ လိုꩻတအဲ့ လိုꩻတဟီတအဲ့၊ အဲ အဲ ထမ်းအဲ၊ အဲ အဲ အငေါဝ်းပီဝင်း၊ အိုင် အိုင် လိုꩻဘိုအိုင် လိုꩻဒီဒါတဝ်း၊ အိုင် အိုင် အလွိဟောမ်အိုင် အရသလွိ၊ အော့ အော့ ဖိုးအော့ထာꩻ ဖိုးမော့ဒုက္ခအော့ထာꩻ၊ အော် အော် ပါအော်ကိုင် ပါချော့ကိုင်၊ အို့ အို့ ထွီႏအို့ထာꩻ ထွီႏအရောင်ထာꩻ၊ အို အို တအိုလူ တအိုမုတ်။ သရကျန်ႏ 16 ဖြုံႏနဝ်ꩻသနယ်။ သေနာꩻတဝ်း သရဗိပယ်တာနဝ်ꩻ တမိုင်ဘွေ မအဝ်ႏနံအိုကျာနယ် ကရိုꩻနဝ်ꩻ သရဗိပယ်တာ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အဘိုးနခါဒဲ အယိုꩻဒျာႏ မနီ သရဗိပယ်တာနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ အမိုင် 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 မီးထွို့ ဘိုက်ကျန်ႏကဒီးယွန် မီးထွို့ဒျာႏ ဗျည်း မီးထွို့နဝ်ꩻမး ဘိုက်ကျန်ႏ အီချန်နယ်။ ကဲနဝ်ꩻသနယ် လခါနဝ်ꩻ မစီခါစနံနဝ်ꩻငါ တောင်းခါတဲ့ အိုး သရနဝ်ꩻ အငေါဝ်းဒွေါင်ꩻတဲ့ အဝ်ႏ၊ အငေါဝ်းဆွာꩻတဲ့ အဝ်ႏ။ မွဲနယ် အ အိ အု အေ့ အိုင် အော့ အို့ ယိုꩻ သွတ်ဖြုံႏနဝ်ꩻ၊ သရအငေါဝ်းဒွေါင်ꩻကျာ ရဿသရ၊ မွဲနယ် ရဿ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဒွေါင်ꩻတဲ့ အငေါဝ်းဒွေါင်ꩻ။ မွဲနယ် အာ အီ အူ အေ အဲ အိုင် အော် အို ယိုꩻ သွတ်ဖြုံႏနဝ်ꩻ၊ သရအငေါဝ်းဆွာꩻကျာ ဒီဃသရ၊ မွဲနယ် ဒီဃ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အငေါဝ်းဆွာꩻတဲ့။ မွဲနယ် စံးနော် အမီးရီလန်ဒျာႏ ပအိုဝ်ႏ သရ ကျန်ႏ 16 ဖြုံႏကိုယိုꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏသ အငေါဝ်းဒွေါင်ꩻကျာနဝ်ꩻဟိုင်း၊ မွေးတဝ်းတဲ့ တဲမ်းနယ်ဖေႏသ ရဿသရနဝ်ꩻဟိုင်း၊ တဲမ်းဖေႏဗာႏ အ အိ အု အေ့ အိုင် အော့ အို့ ယိုꩻ သွတ်ဖြုံႏနဝ်ꩻသနယ်။ မွဲနယ် ဗာႏမီးရီဒျာႏ တဲမ်းနယ်ဖေႏသ ဒီဃသရနဝ်ꩻဟိုင်း၊ တဲမ်းဗာႏ ယိုꩻ သွတ်ဖြုံႏနဝ်ꩻသနယ်။ ညါတိုင်တိုင် အကီ မွဲနယ် ဗာႏမီးရီလန်ဒျာႏ ပအိုဝ်ႏ သရကျန်ႏ 16 ဖြုံႏယိုꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏသ အနမ်းဟိုင်း ကဒီးတဲမ်းလင်ꩻလါ ဗာႏယိုꩻနယ် ဗာႏတုလွေꩻကျန် အို ယိုꩻ 16 ဖြုံႏယိုꩻနယ် ရီဒျာႏ သရဗိပယ်တာ တဲမ်းလင်ꩻလါယိုꩻ အငေါဝ်းထန်ႏပုင်ႏ၊ ဗာႏမီးရီဒျာႏ အငေါဝ်းထန်ႏပုင်ႏဒျာႏ တဲမ်းလင်ꩻလါ ဗာႏယိုꩻနယ် ကီးနာဝံတရီတဝ်းနယ်နော်။ မွဲနယ် ဗာႏမီးရီဒျာႏ ကီးနာနော် ပအိုဝ်ႏ သရကျန်ႏ 16 ဖြုံႏယိုꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏလလို့ဟိုင်း၊ မွေးတဝ်းတဲ့ ပအိုဝ်ႏ သရကျန်ႏ 16 ဖြုံႏယိုꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏသ ရဿသရဟိုင်း၊ မွေးတဝ်းတဲ့ ဒီဃသရဟိုင်း၊ ဗာႏမီးရီဒျာႏ ကီးနာနော်။ မွဲနယ် 33 ဖြုံႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ရီကီးငါ နာꩻကျဲင်ကျဲင်သနော် ကရီ ခရီ ကချိုင် ခချိုင် င။ မွဲနယ် ငေါဝ်းထန်ႏခမဲငွါနော် နာꩻကျဲင်ကျဲင်သလဲင်းနော် ကရီ ခရီ က ချိုင် ခချိုင် င အငေါဝ်းမီးထန်ႏနဝ်ꩻ ထန်ႏသွံဖြုံႏနဝ်ꩻသနယ်။ ကရီ ခရီ တွမ်ႏ င နဝ်ꩻသနယ်။ အယိုꩻနဝ်ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ကချိုင် ဝွေꩻအဝ်ႏချိုင်က ဗာႏဟဲ့ဝွေꩻ ကချိုင်နယ်။ ယိုꩻဗာႏဒျာႏ ဝွေꩻအဝ်ႏဝွေꩻချိုင်ဒျာႏ ဗာႏဟဲ့ဝွေꩻ ခချိုင်နဝ်ꩻသနယ်။ မွဲနယ် ယိုꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻအဝ်ႏရီက ကရီ၊ ယိုꩻဗာႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏချိုင်ဒျာႏ ဗာႏဟဲ့ ကချိုင်၊ ယိုꩻဗာႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻအဝ်ႏရီဒျာႏ ဗာႏဟဲ့ ခရီ၊ ယိုꩻဗာႏနဝ်ꩻ ဗာႏဟဲ့ဒျာႏနော် အဝ်ႏချိုင်ဒျာႏ ခချိုင်။ မွဲနယ် ရတ်ဗာႏနယ် က ရီ၊ ခ ရီ၊ က ချာယ်၊ ခ ချာယ်၊ င။ ရီ၊ ချ ရီ၊ ကျ ချာယ်၊ ချ ချာယ်၊ ည။ အဘိုန့် နီ နဝ်ꩻ ယိုဒျာႏ မဲ့နဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ ကျ ရီ၊ ဝွေꩻအဝ်ႏရီ၊ ယိုနဝ်ꩻ ကျ ချာယ်၊ ဝွေꩻအဝ်ႏချာယ်၊ ယိုနဝ်ꩻ ချ ရီ၊ ဝွေꩻအဝ်ႏရီက ဟဲ့ꩻ ဝွေꩻအဝ်ႏရီ၊ ယိုနဝ်ꩻ ချ ချာယ်၊ အဝ်ႏချာယ်က ဟဲ့ꩻ ဝွေꩻအဝ်ႏချာယ်၊ ည။ ယိုနဝ်ꩻ ငေါဝ်းထန်ႏ ခမဲငွါ နေား၊ သွံငွါလို့မ်း။ ကျ ရီ၊ ချ ရီ၊ ည၊ တ ရီ၊ ထ ရီ၊ ဒ ရီ၊ ထ ထဝ၊ န ရီ နေား။ တ ချာယ်၊ ထ ချာယ်၊ ဒ ချာယ်၊ ထ ချာယ်သုတ်၊ န ချာယ် လဲ့နေား။ ဝွေꩻယင်လို ဒေါ့ꩻနဝ်ꩻဗာႏ။ တ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ရီ၊ တ ရီ။ ယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻအဝ်ႏချာယ်၊ တ ချာယ်။ ယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻအဝ်ႏရီဒျာႏ တမုဲင်ꩻနေား၊ ထ ရီ။ ယို ဝွေꩻအဝ်ႏချာယ်ဒျာႏ ထ ချာယ်။ ယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻအဝ်ႏရီဒျာႏ ဟဲ့ꩻဝွေꩻ တမုဲင်ꩻနေား၊ ဒ ရီ။ ယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏချာယ်ဒျာႏ ဒ ချာယ်။ ယိုနဝ်ꩻ ထ ထဝ၊ ဝွေꩻအဝ်ႏ အထဝ ဒျာႏ ဝင်ꩻဟဲ့ꩻ တမုဲင်ꩻနေား၊ ထ ထဝ။ ယို ထ ထဝ တဖြုံႏ၊ ယိုနဝ်ꩻ တဖြုံႏ။ ယိုနဝ်ꩻ န ရီ၊ ဝွေꩻအဝ်ႏရီဒျာႏ န ရီ။ ယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏချာယ်ဒျာႏ တမုဲင်ꩻနေား၊ န ချာယ်။ ယိုနဝ်ꩻ ထ ထဝ အရီ တဖြုံႏ၊ ယိုတဖြုံႏ၊ မဲ့နဝ်ꩻ ယိုတဖြုံႏ ထ ချာယ်၊ မဲ့နဝ်ꩻ ယိုတဖြုံႏနေား၊ ထ ချာယ်သုတ် တဲ့၊ ဝွေꩻအဝ်ႏ အသုတ် တင်ဒျာႏ ဝင်ꩻဟဲ့ꩻဝွေꩻ တမုဲင်ꩻနေား၊ ထ ချာယ်သုတ်။ ထ နဝ်ꩻ အဝ်ႏကျဉ်း ခမဲဖြုံႏနဝ်ꩻ ကလိုနေား။ ယို ထ ရီ၊ ထ ထဝ၊ ထ ချာယ်၊ ထ ချာယ်သုတ်။ အဝ်ႏကျဉ်း လစ်ꩻဖြုံႏစနဲ့။ ယိုနဝ်ꩻ မဲးဖတ်တော့ဒျာႏ ဒ၊ မဲ့နဝ်ꩻ ဒ တမွေးတောဝ်းနေား၊ မဲ့နဝ်ꩻ နီဗွေႏငေါဝ်းနဝ်ꩻ ထွာလဲ့ တမုဲင်ꩻနေား၊ ထ။ မဲ့နဝ်ꩻ နီဗွေႏငေါဝ်းတကဲးနေား၊ ထမ်မဒျာႏ၊ ဒမ်မ တမွေးတောဝ်းနေား။ နီဗွေႏငေါဝ်းနဝ်ꩻ ထမ်မဒျာႏ၊ ဒမ်မ တမွေးတောဝ်း။ မဲ့နဝ်ꩻ မဲ့ထွူနဝ်ꩻ ပ၊ ဖ ရီ၊ ဘ၊ ဖ ချာယ်၊ မ။ ယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻအဝ်ႏရီဒျာႏ ဖ ရီ၊ ယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻအဝ်ႏချာယ်ဒျာႏ ဖ ချာယ်။ ဘ တမွေးတကွီနေား၊ ဘ နဝ်ꩻ နီဗွေႏ တမွေးတကွီနဝ်ꩻ ဘ ငေါဝ်းဒျာႏ၊ မဲ့နဝ်ꩻ နီဗွေႏငေါဝ်းနဝ်ꩻ ဖ။ မ၊ ယ၊ ရ၊ လ ရီ၊ ဝ၊ သ၊ ဟ၊ လ ချာယ်၊ အမ်။ ယိုနဝ်ꩻ နီဗွေႏဟဲ့ꩻဒျာႏ သ ကွီနေား၊ တ တမွေးတကွီနေား။ မန်တတောင်ဆိုင် နီဗွေႏဟဲ့ꩻဒျာႏ တမုဲင်ꩻနေား၊ သ။ မန်တတောင်ဆိုင် နီဗွေႏဟဲ့ꩻဒျာႏ တမုဲင်ꩻနေား၊ သ။ ထုံးလဲ့ ထွူလဲ့ သဘောတရားလဲ့ သေနာလဲ့နဲ့ပတာ ဒါဘွေကျန် ရပ်နဲ့လွယ်လွယ်လို့ ဖေႏတလဲင်ခံနေား။ က ရီ၊ ခ ရီ၊ က ချာယ်၊ ခ ချာယ်၊ င၊ ကျ ရီ၊ ချ ရီ၊ ကျ ချာယ်၊ ချ ချာယ်၊ ည၊ တ ရီ၊ ထ ရီ၊ ဒ ရီ၊ ထ ထဝ၊ န ရီ၊ တ ချာယ်၊ ထ ချာယ်၊ ဒ ချာယ်၊ ထ ချာယ်သုတ်၊ န ချာယ်၊ ပ၊ ဖ ရီ၊ ဘ၊ ဖ ချာယ်၊ မ၊ ယ၊ ရ၊ လ ရီ၊ ဝ၊ သ၊ ဟ၊ လ ချာယ်၊ အမ်။ ဆို မဲ့ရပ်တဲ့ ရပ်သေ ယွဲ့ယွဲ့၊ မဲ့နဝ်ꩻ နာမ တထုံးဒ် တထုံးကြီးနေား၊ အငေါဝ်းထန်ႏ ဖဲနဲ့ကပီးကလိုနေား၊ ရပ်ဗာႏ ယွဲ့ယွဲ့နေားစနဲ့။ မဲ့ရပ်မိုနာမဲ့ အထန်လူင်တဲ့တန်။ ကနန် တာႏ၊ နီ၊ သွံ၊ လစ်ꩻ၊ ငတ်ꩻ၊ သူ၊ နွုတ်ꩻ၊ သွတ်ꩻ၊ ကွတ်ꩻ၊ သုည။ ယိုဒဲ့နဝ်ꩻမဲ့ လင်လအယံ ဘီကျဲန် 33 ဖြုံႏ တွမ်ႏပွုံႏစံႏတဲ့ ကျဲန်အနမ်း ပွုံႏစံႏ၊ ပွုံႏစံႏ တာႏနဝ်ꩻဒုမ်နေား စံလဲ့နဝ်ꩻမဲ့ က ရီ လောက၊ ယို လောက၊ ယို က၊ ယိုနဝ်ꩻ ပွုံႏစံႏ။ ခ ရီ သုခ၊ ယို ခ၊ ယို ပွုံႏစံႏ နဝ်ꩻနေား၊ ရပ်လွယ်ဗာႏနည်းနေား။ က ချာယ် သဝေက၊ ခ ချာယ် ဩဃ၊ င ငထ၊ ကျ ရီ ကျခ၊ ချ ရီ ချတွဲ့တွဲ့၊ ကျ ချာယ်၊ မိချ၊ ည အည မိည၊ တ ရီ ပိတက၊ ထ ရီ ဩက္ကထ၊ ဒ ရီ ကန္ဒ၊ ထ ထဝ အာယုဝန္ဒန၊ န ရီ မရဏ၊ တ ချာယ် တတိယ၊ ထ ချာယ် ထပေ၊ ဒ ချာယ် ဩဝါဒ၊ ထ ချာယ် သုတ် နိရောဓ၊ န ချာယ် ဒါန၊ ပ ပထမ၊ ဖ ရီ ဖထန်ႏထောင်ꩻ၊ ဗ ဗဟုသုတ၊ ဘ ချာယ် ဘဝ၊ မ မဟာနီ၊ ယ အာယ အတ္တသာ၊ ရ ရာဇေ၊ လ ရီ ကီလ၊ ဝ ဝထီ၊ သ သဖောတရာ၊ ဟ မောဟ၊ ဠ ချာယ် စူဠဝဂ္ဂံ၊ အံ ရူအံလေး။ မီရီလန်ꩻဒျာႏ ဗွီကျဲန်တရ 33 ဖြုံႏ တွမ်ႏ ပုင်ႏစံႏ တဲမ်းမလို့ တနဝ်ꩻစနေ။ တဲ့မာꩻက အလွေလွေ စုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏကပါ ကျန်နေ တမုဲင်ꩻမ မုနီမော်တာ မထရေ။ ကရီ ပုင်ႏစံႏနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏဟဲ့ ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲမ်းဗာႏ လောက နဝ်ꩻစနေ။ မီရီလွေꩻနေ ခရီ ပုင်ႏစံႏနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏဟဲ့နဝ်ꩻ သုခ နဝ်ꩻ နမီ အလဗာႏတူ ကျန်နေ။ အံ ပုင်ႏစံႏနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏဟဲ့ ရူအံဒီ တဲမ်းဗာႏနဝ်ꩻ။ မီ 33 ဖြုံႏ တဲမ်းထူႏလဲဉ်း။ ပျဲင်ႏစံလင်လယင်း တွဲအီဗွီတာႏ ဗွီခရင်ခရိုမီ တဲ့နဝ်ꩻ။ ပျဲင်ႏစံလွေꩻယင်း တွဲအီဗွီတာႏ ဗွီခရင်ခရိုမီ တဲ့။ မန်းငေါဝ်း ပအိုဝ်ႏဟဲ့ နမူနာႏ မန်းခဲဒဲ ယိုနဝ်ꩻ အနမ်း၊ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ငေါဝ်းလ မန်းဟဲ့တမုဲင်ꩻနေ၊ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ရေးချ၊ ပအိုဝ်ႏဟဲ့နဝ်ꩻ ငေါဝ်းလ။ နမူနာႏနဝ်ꩻ ဆရာႏ၊ ဆရာႏတဖြာꩻ၊ ဆရာႏတဖြာꩻ။ တဲ့မီ ဆရာႏတဖြာꩻ၊ ဆရာႏတဖြာꩻ၊ ငေါဝ်းလ။ ထူးကွဲ တဲ့ ယိုနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဟဲ့တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ငေါဝ်းလ ထူးကွဲ။ အကီယိုနဝ်ꩻ ငေါဝ်းလ၊ ယိုနဝ်ꩻ ငေါဝ်းလ ထူးကွဲ၊ ယို ငေါဝ်းလ ထူးကွဲ။ မန်းဟဲ့နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ရေးချ ခြေထိုး။ တဲ့မီ ဒင်ႏဝွိုန် ယိုနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဟဲ့ ဒင်ႏဝွိုန်၊ ဝွေꩻအဝ်ႏ ဒင်ႏ ထဲ့ကီကမီ အဝ်ႏခဲနဝ်ꩻ ထဲ့ကီက တဝွိုန်က ဟဲ့ဝွေꩻတမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ဒင်ႏဝွိုန် မီ။ ဒင်ႏဝွိုန် အဓိပတိ၊ ယိုမီ ဒင်ႏဝွိုန် အဝ်ႏထဲ့ကီကမီ ဒင်ႏသုတဝွိုန် မီ ဒင်ႏ။ အီ အပေါႏအီ မီ ယိုနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ဒင်ႏဝွိုန်ခတ်ကဲန်။ မီဒေႏဗာႏ မတ်ကနေ။ အီ ပေါႏထီအီ တဲ့နကဲန် ဒင်ႏဝွိုန်ခတ်ကဲန် နဝ်ꩻစနေ။ မီထီအီ တဲ့ မတ်ကတမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ဒင်ႏဝွိုန် နဝ်ꩻစနေ။ မီတနေနဝ်ꩻ အီဒဲ တမုဲင်ꩻဒဲ ကရီဒင်ႏဝွိုန်နဝ်ꩻဒဲ ဣသရေလနဝ်ꩻ၊ စေနာပါနဝ်ꩻ ဆာမေ့ ပျဲင်ႏစံဒေါ့ꩻနေ ဖဲနေ။ ယိုနဝ်ꩻ အီ အပုင်ႏကမီနေ အီ နမီ ဒင်ႏဝွိုန်။ အီ ယိုဘိုနေ၊ အီ ယိုနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ဟဲ့တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ဒင်ႏဝွိုန်ခတ်ကဲန်။ အကဲန်နဝ်ꩻ တဲမ်းခါကမီ မန်းနဝ်ꩻဟဲ့ ဒင်ႏဝွိုန်ခတ်ကဲန်နေ။ ကဲန်ယို ခတ်လဲန် အခတ်လဲန်ကိုက ဝါနေ၊ ခတ်လဲန်သု အထာꩻဝကိုက ဒင်ႏဝွိုန်ခတ်ကဲန်ဗာႏစနေနေ။ ထူးခန်းတလီ ဝွေꩻအဝ်ႏတလီဒုံက ထူးခန်းတလီ။ ယိုနဝ်ꩻ ထူးခန်းနီလီ၊ ထူးခန်းနီလီ။ ယိုမီ ထူးခန်းနီ သဝေထိုး၊ တဲ့ မန်းဟဲ့ သဝေထိုး၊ ပအိုဝ်ႏဟဲ့တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ အေလျား။ ဗွီကျဲန် 33 ဖြုံႏ ထူးတဲင် ပျဲင်ႏစံအီဒေါ့ꩻနေ လွေꩻဖဲယင်း တွဲအီဗွီတာႏ ဗွီခရင်ခရိုမီ နဝ်ꩻစနေ။ ဗွီခရင်ခရိုမီနဝ်ꩻ အဝ်ႏခမုဲင်ꩻဗာႏယို အဝ်ႏကျွန်နေ 20။ တဲ့မီ 20 ကရိုꩻနဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ၊ ပအိုဝ်ႏဟဲ့တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ငေါဝ်းလ။ ယိုနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဟဲ့ ငေါဝ်းလ ထူးကွဲ။ မန်းဟဲ့နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ။ ရေးချ ခြေထိုး။ ယိုနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဟဲ့နဝ်ꩻ ငေါဝ်းလ။ ယိုနဝ်ꩻ ဒင်ႏဝွိုန် အီ။ ကဲန် ယိုနဝ်ꩻ ဒင်ႏဝွိုန်ခတ်ကဲန်။ မန်း ယိုနဝ်ꩻ ဆန်ခတ်။ နမူနာႏနဝ်ꩻ ထီခွါ စရ၊ ယိုနဝ်ꩻ စရ အဘိုနေ စရအူနဝ်ꩻ တစ်ချောင်းငင် တဲ့ မန်းဟဲ့နဝ်ꩻ။ ပအိုဝ်ႏဟဲ့နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ထူးခန်းတလီ။ စုရုံရွိုန် စုရုံရွိုန် ထူးခန်းနီလီစနေ။ ထူးခန်း မန်းဟဲ့နဝ်ꩻ နှစ်ချောင်းငင်။ ပုင်ႏ နမူနာႏနဝ်ꩻ စုခန်း။ အေလျား မန်းဟဲ့ သဝေထိုး၊ ပအိုဝ်ႏဟဲ့နဝ်ꩻ အေလျား။ ကေပီ နမူနာႏ ကေပီ ကေယိုနဝ်ꩻ အေ အတနေနဝ်ꩻ။ ပီယိုတဲ့ အေ အတနေနဝ်ꩻ။ အေလျား ကရီကေ ယိုနဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ ထင်းခွင်း တဲ့ ဟဲ့ ယို ပထီးတဲ့ ထင်းခွင်း တဲ့ မာꩻစဲ့ ထင်းခွင်း အထင်းခွင်း ထင်းခွင်း တဲ့နေ။ မန်းဟဲ့ နောက်ပစ်။ ထီဆဲ မန်း ထီဆဲ ထင်းခွင်း ထီဆဲ။ မုဲင်ကီ ဝွေꩻအဝ်ႏ ထဲ့ကီက မုဲင်ကီ၊ မုဲင်ကီ ကမ်းတာ ယဝ် ကမ်းကီ ကမ်းတာ ယဝ်။ မုဲင်လ အဝ်ႏထဲ့လက ဟဲ့ဝွေꩻ မုဲင်လ ယဝ်။ တခော့ရာ အမုဲင် အမုဲင် ထြုံ တဲ့ မန်ဟဲ့ ဝေးဆာ ဝေးဆာပေါက် တဲ့၊ ဝေးဟဲ့ မုဲင်နံထြုံ တဲ့ ကူကား၊ မုဲင်နံထြုံကား၊ မုဲင်ငါ တဲ့ မၤထမၤ တဲ့၊ မုဲင်ပတ်ငါ တဲ့ ဆာယါငါ တဲ့ နမူနာ။ ယ ပဲာ် နေ ပူယို နဟဲ့ တမန ယပဲာ် မာဟဲ့ နယပင်း၊ လူပြ ယယစ်၊ လဘဲန် ရဘဲန်၊ ကလာ ခရာ၊ ဝဟွဲ ခွာစိန်၊ သတ် သတ် အသတ် နဟဲ့ တမန အသတ်။ အသတ်။ အသတ် အသတ် နေ ပူဟဲ့ အသတ်။ က သုတ်၊ င သုတ်၊ က သုတ်၊ င သုတ်။ ဝိုင်းလင် က သုတ်၊ ငေါက်ယို က သုတ်၊ ဝိုင်းယို င သုတ်၊ လင်ယို င သုတ် နေ။ ငေါက်လ ဖု တဲ့ ကာကီထန်း ငေါက်လ မာဟဲ့ နမောက္ခ ပူဟဲ့ နငေါက်လ ဖု။ အို sorry၊ ငေါက်လ ဖု တဲ့ ဝေငေါက်လ တဲ့ ငေါက်လ ဖု တဲ့ မာဟဲ့ ဝေငေါက်လ ဖု၊ sorry၊ ကာကီထန်း ဝေန အငေါက်ထို ထန်းကီးထို မာငေါက်လ တဲ့ ငေါက်လ ထို တဲ့ ကာ၊ ခါ၊ ကာ၊ အာ၊ ဒါ၊ ပါ၊ ဖါ၊ ဝါ၊ အယိုန ငေါက်လ ဖု ဝေငေါက်ဖု တက ဟဲ့ ဝေငေါက်လ ဖု မန် နေ။ လူလူ ယင် မန် နေ နော် တွဲအီဘီတာ ဘီခရင်ခရူမီ တဲ့ မန်ငေါ ပအိုဝ်ႏဟဲ့ နမူနာ တဲ့ သ သရတပါ။ သ ထွို့ကွဲ သဖော်သူ။ ဒင်းဝွိုန် အဓိပတိ၊ ဒင်းဝွိုန်ခတ်ကဲန် ဒင်းဝွိုန်ခတ်ကဲန်၊ ထီခွါ၊ ထွို့ခန်းတလီ ကျူရုံရန်၊ ထွို့ခန်းနီလီ ကျူ ခန်း၊ အီလျာ အီလျာ၊ ကေပေ၊ ထင်းခွင်း ထင်းခွင်း၊ ထီးဆဲ၊ မုဲင်ကီး မုဲင်ကီး၊ ကမ်တာ၊ မုဲင်လ တခော့ရာ၊ မုဲင်နံထြုံ ကူကား၊ မုဲင်ငါ မၤထမၤ၊ မုဲင်ပတ်ငါ ဆာယါငါ၊ ယ ယပဲာ်၊ လူပြ၊ လဘဲန် ရဘဲန်၊ ကလာ ခရာ၊ ဝဟွဲ ခွာစိန်။ သတ် သတ် နေ က သုတ်၊ က သုတ် င သုတ်၊ က သုတ် င သုတ်၊ ငေါက်ဝိုင်းလင် ငေါက်ဝိုင်းလင် လက္ခဏာ သုတ်ပါ နော် စနေ နေ လဖု။ ကာကီထန်း ငေါ်လဖု ငေါ်လဖု၊ ကာကီထန်း ငေါ်လထို၊ ကာ၊ ခါ၊ ကာ၊ ငါ၊ ဒါ၊ ပါ၊ ဖါ၊ ဝါ ယိုနမန်နီ။ ကျန်ဆမ်ခုစီ မီရွတ်ပါမန်တဲ့ ရွတ်နော်စနေ ဗွေႏကြမ်း နေပါဒုံး နေလွေဖီ ကွန်ဆာမူခိုန်စံနဝ်ꩻ သရတဲ့ ထွူလဲဉ်း ဗျည်းတဲ့ ထွူလဲဉ်း။ အတ သရတော့ ဗျည်းနဝ်ꩻ အန်ချင်ကွင် အန်ချင်နေ မိုင်ဘွေကလုနဝ်ꩻ ဗွေႏကြမ်း အီအန်ချင်နေ။ နဝ်ꩻ အ သရ ယိုနဝ်ꩻ သရ၊ အ သရ ဗျည်းပေတာ အ။ က၊ က၊ က ယို က နဝ်ꩻ sorry။ က ယို က နဝ်ꩻ တမိုင်းတဲ့ အစောတောက်တဲ့၊ က ဆိုကြတယ်နော် တမိုင်းတဲ့ အစောတောက်တဲ့။ ဝေ အတမုဲင်ꩻတဲ့အစောတောက်၊ မိဉ်ႏစောတဲ့ အာသရယိုပါနဝ်ꩻ ထွာတမုဲင်ꩻနေ၊ ကရီ က ထွာကြ နေ၊ မိဉ်ႏစောတဲ့ အာသရကရိုꩻနဝ်ꩻ သရနဝ်ꩻ မိဉ်ႏစောတဲ့ အာသရတဲ့ ကရီငေါ်လကာ၊ ကာယိုကနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻသရအစောကရိုꩻနဝ်ꩻ အာသရအစော သေနာႏဗာႏနေ။ မိဉ်ႏထီႏတဲ့ ကာယိုကနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻသရအစောနေကရိုꩻနဝ်ꩻ အာသရအစော သေနာႏဗာႏနေနော်။ မနေ မိဉ်ႏလွေꩻယင်း အီ ကရီယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏအန်ကပ်တော် မိဉ်ႏအန်ပဲ့တော် အိသရတဲ့ ထွာတမုဲင်ꩻနော်၊ ကရီဒင်ဝုန်ကိ။ ကရီဒင်ဝုန်ကိယိုနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻသရအစော အမရီနဝ်ꩻ အိသရအစော သေနာႏဗာႏနေနော်။ မနီ ကရီယိုနဝ်ꩻ ပီ အီသရ မိဉ်ႏအန်ပဲ့တော် အီသရတဲ့ ထွာတမုဲင်ꩻနော်၊ ကရီဒင်ဝုန်ခါကဲန်ကီ။ ထွာတမုဲင်ꩻနော်၊ ကရီဒင်ဝုန်ခါကဲန်ကီယိုနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻသရအစောနဝ်ꩻ အီသရ သေနာႏဗာႏနေနော်။ မနီ ဗွေႏကြမ်း ကရီဖိုရျါ။ ဗွေႏကြမ်း ကျောင်ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ အတသေနာႏတဝ်းကိန်းအာ တဲင်တဵ ယိုနဝ်ꩻ ဗွေႏကြမ်း ဖဲနေ ဖဲစေ့ပါ ဗဟုသုတ ချစ်ချစ်နဝ်ꩻ စနေန့။ ယိုနဝ်ꩻ အ အာ အိ အီ တဲ့ သေလဲဉ်းဒျာႏ၊ အု အူ တဲ့ ဘီတော် သရ အန်ပဲ့ဝင်နဝ်ꩻ အငေါဝ်းထွာနေမုဲင်ꩻ၊ မွေးထွူနော်။ ကရီဒင်ဝုန်ခါကဲန်ကီကရိုꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻသရအစောကရိုꩻနဝ်ꩻ အီသရအစောကရိုꩻနဝ်ꩻ စပောသရနဝ်ꩻ ဖောင်လဲဉ်းဒျာႏ။ မနီ ပရိ ဧသရတဲ့ ပဘိုန်ဒျာႏ က ကရီယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏတမုဲင်ꩻနေကရိုꩻနဝ်ꩻ မိဉ်ႏအန်ပဲ့တော် ဧသရနဝ်ꩻ ထွာတမုဲင်ꩻနော်၊ ဧလျာကရီကေတဲ့။ မိဉ်ႏထီႏလဲဉ်း ကေယိုကနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻသရအစောနေကရိုꩻနဝ်ꩻ ဧသရအဝ်ႏတ။ မိဉ်ႏအန်စောတဲ့ ဩ မတော် ဆောရီး မိဉ်ႏအန်စောတဲ့ ဩသရကရိုꩻနဝ်ꩻ ဧလျာ ကရီငေါ်လ ထွဲကွဲ ကော ကော ကောယိုကနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻသရအစောနော်၊ ဩသရအစောကရိုꩻနဝ်ꩻ သေနာႏဗာႏ။ ပရိ အိုသရတဲ့ တမုဲင်ꩻနော် ကရီ ဒင်ဝုန် ဆောရီး ဒင်ဝုန် ထွဲခန်းတလီ ကို ကရိုꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻကို၊ တမုဲင်ꩻသရအစောနေကရိုꩻနဝ်ꩻ အိုသရအစောကရိုꩻနဝ်ꩻ သေနာႏဗာႏ စပောသရနေနဝ်ꩻ။ အို သရ အို တဲ့ အဘိုန်နေနဝ်ꩻနေနီ နော်။ သရ အိုင် ဖုံႏတဲ့ အဘိုန်နေနဝ်ꩻနေ။ ဥပမာ ဒေါ့ꩻနယ်တလဲ ကရီယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏစောဒၣ် သရ အိုင် နဝ်ꩻ ကရီ ထင်းခန်း ထွဲခန်းတလီ ငါးစုပ်ကိုင်။ က သရအစောကရိုꩻနဝ်ꩻ အိုင် သရအစောကရိုꩻနဝ်ꩻ သေနာႏဗာႏ နော်။ မနီ သရအသေနာႏလဲဉ်းဒျာႏ ဘီတော် သရ အန်ပဲ့ဝင် ပုင်ကြမ်း ဥပမာနဝ်ꩻ မနီ မနီနဝ်ꩻ အလဲဉ်းစုတဲင်တဵ ဗွေႏကြမ်း အီအန်ထွူလွေꩻ စုနဝ်ꩻစနဲ ချာကအန်ထွူခိန်ႏနဝ်ꩻ ဟန်ႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဗွေႏကြမ်း သမ်ဖျေတမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ဗွေႏကြမ်း အီဒေါ့ꩻနယ်ဖျာင်တလဲ၊ ဗွေႏကြမ်း ဖတ်နယ်လွေꩻဖေႏ ငေါဝ်းတဲအန် တဲ့နော်၊ မွေးထွူနော်၊ ငေါဝ်းတဲအန် မွေးထွူနော် ဝိုင်းဖျါ။ နမော တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ သွံလဲင် မွေးနေ။ ပတ္တနာကွေ့ချူ မွေးထွူနော်၊ ပတ္တနာကွေ့ချူ ပကွေ့ချူ သုတဲ ကျန်စီ ပကျန်ဆန်လွေꩻဖေႏ ပါဠိအက္ခရာ သရကျဲန် သတ်ရှုံ မွေးထွူနော်၊ ပအိုဝ်ႏ သရကျဲန် တဆီသူရှုံ ဗျည်း သွံဆီသွံ ရှုံ ဗျည်းကျဲန် သွံဆီသွံရှုံ တွမ်ႏပုင်တမ် မွေးထွူနော် တွဲအီဘီတၢ် ဘီခုင်ခရိုမီ မွေးနေ။ ယိုကိုကရိုꩻနဝ်ꩻ ပကျန်ကဆန်လျာယိုနဝ်ꩻ ကျုံတြာ ပကျန်အယုမ်အမ်းလျာ သေနာႏလဲဉ်းဝံပငါဗရာနော်သု မိဉ်ႏတသေနာႏကျဲန်တဝ်းတဲ့ ရီကျန်ကျန်အလင်ယင်း ပကျန်လျာနော်သနဲ့နော်။ ဟောမ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏ ပငါဗရာ နမ်စီတၢ် နိဗ္ဗာန်ယံခမ်းသား လူရာချမ်းသာယံဖိနီ ကဗွေႏပဲကျုံတသ့ဝံကရူ။